ٲسۍ کران عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ دپان ٲسۍ، لنا شمس وللآفاق شمس، شمسي خير من الشمس السماء، شمسي خير من الشمس السماء. اکھ گوٚو آسمانُک آفتاب، بیٛاکھ گوٚو میون مہتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ شمسي خير من الشمس السماء۔ آسمانہٕ کہِ آفتابہٕ کھۄتہٕ چھُ بہتر آفتاب مہتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ أتھۍ کٔر پتہٕ تعریٖف ییٚتہِ کہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ نعت خان۔ دوٚپُن، آفتاب زوٗن تارک یِم چھِ لوسان صبح و شام۔ آفتاب زوٗن تارک یِم چھِ لوسان صبح و شام۔ بس نہٕ لوسان آفتابا رحمت للعالمین۔ بس نہٕ لوسان آفتابا رحمت للعالمین۔ لول میانیُک انتخابا رحمت للعالمین۔ باغ میانیُک بس گۄلابا رحمت للعالمین۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله، والله واسع عليم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم المشركين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح نساء المؤمنين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. محمد کیٛاہ شوٗبان یارن منٛز۔ محمد کیا شوبان یارن منٛز۔ زن گلابا چھُ لال زارن منٛز۔ زن گلابا چھُ لال زارن منٛز۔ محمد کیا شوبان یارن منٛز۔ ژور یار سۭتۍ سۭتۍ کیٛاہ شوٗبان؟ ژور یار سۭتۍ سۭتۍ کیٛاہ شوٗبان؟ پوش پھلیمٕتۍ چھِ نو بہارن منٛز۔ پوش پھلیمٕتۍ چھِ نو بہارن منٛز۔ محمد کیا شوبان یارن منٛز۔ زن گلابا چھُ لال زارن منٛز۔ تمام تعریف، حمد و ثنا، بزرگی، برتری خالقِ کائناتس کُن، درود و سلام ٲسِن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ رب سٕنٛز چھِ مِنت، أسۍ گٔے نمازِ مغرب ادا کرنہٕ پتہٕ یتھ مسجدِ منٛز جمع، یتھ مجلسہِ وٕنکیٚن أسۍ ناو دِمو، کۄس مجلس؟ شاباش۔ زور پہمتھ ؤنِو۔ نکاح مجلس۔ شاباش۔ نکاح مجلسہِ منٛز چھِ أسۍ وٕنکیٚن۔ نکاح مجلس برونٛہہ کُن پکناونہٕ برونٛہہ کرٕ بہٕ تۄہہِ تمامن سوال۔ اکھ گٔے تِم تہِ یِمو نکاح چھُ کوٚرمُت، تِم گژھن اتھ سوالس ضروٗر جواب دِنۍ۔ بیٚیہِ گٔے تِم تہِ یِمو نہٕ کوٚرمُت چھُ، مگر مسلمان چھِ أسۍ سٲری الحمدللہ۔ أسۍ کیازِ نکاح کران؟ یُس جواب دِ، سُہ دِ زور پہمتھ جواب۔ تہٕ تُہۍ دِیِو جواب، تُہۍ چھِو وُنہِ کتھٕ کران۔ شاباش۔ أسۍ مسلمان کیازِ نکاح کران؟ یہِ چھُ سنتِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یِہُنٛد چھُ اکھ جواب، یہِ تہِ چھُ بہتر جواب۔ بیٛاکھ کانٛہہ جوابا؟ شاباش۔ دپان، أسۍ چھِ اَوٕ موٗجوٗب نکاح کران کیازِ کہِ أسۍ چھِ گۄناہو نِش رُکان۔ ماشاءاللہ، یہِ تہِ چھُ رُت جواب۔ بیٛاکھا؟ ماشاءاللہ، دپان ییٚمۍ نکاح کوٚر، تٔمۍ سُنٛد نصف دیٖن گوٚو مکمل یا تٔمۍ سُنٛد نصف ایمان گوٚو مکمل۔ یہِ تہِ چھُ رُت جواب۔ دِ سا بیٛاکھ کانٛہہ جواب۔ شاباش۔ اَسہِ چھُ خواہشاتن پٮ۪ٹھ کنٹرول گژھان، تِم خواہشات یِم مخالفت چھِ کران اللہ تعالیٰ ہس تہٕ بیٚیہِ تُہنٛدِس رسولس صلی اللہ علیہ وسلم ہس، اَسہِ چھُ تِمن خواہشاتن پٮ۪ٹھ کنٹرول گژھان۔ شاباش، یہِ تہِ چھُ رُت جواب۔ بہرحال، تۄہہِ چھُ سارنٕے پننہِ پننہِ آیہِ پتہ کیٛاہ چھُ مقصد آسان، مگر مسلمان سُنٛد گۄڈنیُک جواب گوٚژھ یی آسُن، یہِ نکاح ہیٚکہِ، یہِ خانٛدر ہیٚکہِ باقین مذاہبن تہٕ باقین ادیانن منٛز تِمن عادتُک حصہٕ ٲسِتھ، تِمن ہیٚکہِ کلچرُک حصہٕ ٲسِتھ، مگر مسلمان چھُ اَوٕ موٗجوٗب نکاح کران، کیازِ کہِ گۄڈنیُک جواب چھُ، اَمیُک حُکم چھُ کران ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ۔ گۄڈنیُک جواب کیٛاہ گوٚژھ آسُن؟ اَتھ چھُ حُکُم کوٚرمُت کٔمۍ؟ ربِ کائنات۔ پتہٕ گوٚو دوٚیِم جواب۔ کیٛاہ؟ یہِ چھُ روٗدمُت طریٖق، یہِ چھُ روٗدمُت سُنت جناب محمد رسول اللہ۔ بیان کوٚر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمووُکھ، "اربع من سنن المرسلین۔" فرمووُکھ، ژور چیٖز چھِ روٗدمٕتۍ مرسلن ہِنٛدۍ سُنت۔ کٔژ چیٖز؟ ژور چیٖز۔ یعنی تمام رسول علیہم الصلوۃ والسلام یِم کائناتس سوٗزۍ ربِ کائناتن، تِمن تمامن رسولن چھُ یہِ طریٖق روٗدمُت۔ کیٛاہ؟ گۄڈنیُک طریٖق کیٛاہ؟ تِم چھِ ٲسمٕتۍ تمام حیادار۔ دوٚیِم، سِواک۔ تِم چھِ ٲسمٕتۍ تمام مسواک پسنٛد کران۔ ترٛیٚیِم، تِم ٲسۍ تمام خوشبوٗ پسنٛد کران، یعنی عطر۔ ژوٗرِم، تِم تمام ٲسۍ کیٛاہ کران؟ تِم ٲسۍ نکاح کران۔ گوٚو معلوم سپدیو، نکاح کرن وول چھُنہٕ صرف أکِس پیغمبر سٕنٛدِس طریٖقس پٮ۪ٹھ عمل کران کینٛہہ، یہِ چھُ پیغمبرن ہٕنٛدِس طریٖقس پٮ۪ٹھ عمل کران۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ، اے عظیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یِم حظ ژےٚ برونٛہہ تہِ پیغمبر چھِ آمٕتۍ، یِم حظ ژےٚ برونٛہہ رسول چھِ آمٕتۍ، تِمو تہِ چھِ نکاح کٔرمٕتۍ، تِمن تہِ آسہٕ گرٕ واجنہِ، تِمن تہِ ٲسی اولاد یا رسول اللہ۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلامس ٲسۍ زٕ نکاح۔ داؤد علیہ الصلوۃ والسلامس ٲسۍ 10 نکاح، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلامس ٲسۍ ستھ نکاح۔ یہِ نکاح چھُنہٕ صرف أکِس پیغمبر سُنٛد سُنت، گوٚو شخص یُس نکاح چھُ کران، چھُ پیغمبرن ہٕنٛدِس طریٖقس پٮ۪ٹھ عمل کران۔ نکاح تھٲیِن قبول پروردگار۔ اور نکاح کٮ۪ن مجالسن منٛز ٲسۍ ترٛےٚ آیتہٕ تلاوت کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تتھ منٛز ٲس گۄڈٕنِچ آیت آسان، یا ایھا الذین آمنوا، اے تمام مومنو، مسلمانو، خطبہ نکاح بوزن والیو، خطبہ نکاح پرن والیو، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، کھوژِو پروردگارس۔ ربا کوتاہ کھوژوے؟ حق تقاتہ، یوٗتاہ مےٚ کھوژُن حق۔ اتقوا اللہ، کھوژِو پروردگارس، کوتاہ کھوژوس؟ بہٕ دِمہٕ تۄہہِ کٲشِر مثال، بہٕ چھُس نہٕ عربی، اگر بہٕ عربی کرٕ تہِ کُنہِ جایہِ، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ کٲشُر سۭتۍ سۭتۍ۔ کٲشِر مثال دِمہٕ بہٕ۔ نیٚبرٕ کَنہِ چھِ پیٚمٕژ پاور تار پتھر، کرہوس سا تھپھ؟ شاباش، کرہوس سا تھپھ؟ کیازِ کرو نہٕ؟ أسۍ کیٛاہ کران؟ أسۍ چھِ کھوژان۔ دٔپِو، أسۍ چھِ کھوژان۔ اَمہِ کھۄتہٕ چھُ کھوژُن کٔمِس؟ پروردگارس۔ کھوژان چھِو سا؟ روٗد چھُ پٮ۪وان واریاہ، چھُنہ پٮ۪وان؟ راتس اگر روٗد پیٚیہِ، صُبحس نیرو أسۍ سٲری، تُہۍ حٲج بلٕکۍ، تُہۍ نیٖرِو یپٲرۍ أمِس بنڈس، أسۍ لٮ۪تہٕ پورٕکۍ، أسۍ وسو اپٲرۍ أمِس بنڈس۔ أسۍ کیٛاہ کرنہِ وسان؟ آب وٕچھان۔ کیٛازِ؟ اگر آب کھوٚت، أسۍ چھِ کھوژان۔ خوف چھُ انسٲنی فطرت۔ امہِ کھۄتہٕ چھُ کھوژُن کٔمِس؟ پروردگارس۔ حق تقاتہ، کھوژِو تٔمِس پروردگارس، یوٗتاہ تس کھوژُن حق۔ صحیح بخاریس منٛز چھِ روایت، کتاب المناقبس اندر، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوس اکھ غلام اکھ۔ یِہوٚے غلام آو اَکہِ دۄہ، یِہوٚے اوس اَنان دۄہَس کَمٲیِتھ، پَتہٕ اوس اَتھ کھٮ۪ن چٮ۪ن اَنان، سُہ کھٮ۪ن چٮ۪ن اوس کھٮ۪وان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یِہوٚے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اَکہِ دۄہ کھٮ۪وان چٮ۪وان اَصٕل پٲٹھۍ، یِہوٚے غلام چھُ سوال کران، دَپان چھُس، اے میٛانہِ آقا، اے میانہِ مالک، از کوٚرتھٕے نہٕ ژےٚ سوال، مےٚ کتہِ اوس یہِ کمومُت، مےٚ کیٛاہ اوس یہِ اوٚنمُت، مےٚ کتھ کمایہِ اوس یہِ اوٚنمُت؟ صحیح بُخاریس منٛز چھِ روایت۔ دوٚپنَس، آ، مےٚ وَن، ژےٚ کیٛاہ اوسُتھ کوٚرمُت؟ یہِ کمٲے کَتہِ آیہِ؟ دوٚپنَس، اے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یُتھُے دورِ جاہلیت اوس، یعنی ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ اسلام اوس اَننَے، مےٚ حظ ٲس کہانت کٔرمٕژ۔ کہانت۔ کہانت چھِ أسۍ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ، ییٚلہِ ییٚتہِ چھِ واریاہ، تِم چھِ اَتھٕ وٕچھناوان۔ مےٚ وٕچھ آز قٕسمت۔ اور کاہِن سٕنٛز یہِ کمٲے، یہِ کٔر حرام قرار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کوٚر بیان، یُس أمِس کاہِنَس نِش گوٚو، 40 دۄہن چھُس نہٕ نمازٕے قبوٗل کران پروردگار۔ یعنی، اَمیُک مطلب گوٚو یی، مےٚ توٚر اَمہِ تَل یی فِکرِ، اگر کانٛہہ شخص یِمَن 40 دۄہَن منٛز گُزریو، یِہوٚے شخص یُس کاہِنَس نِش گوٚمُت اوس، یہِ موٗدا مُسلمان؟ یہِ کَتہِ موٗد مُسلمان؟ 40 دۄہن ہٕنٛز نماز چھُ ضایع کران پروردگار، اور جادو ہیٚچھنس متعلق بیان کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مثلاً سحر گرن نِش گژھُن، تعویذ کرناوٕنۍ، سحر کرناوٕنۍ، أمِس متعلق تہِ چھُ یی حُکم۔ اور یُس یہِ جادو کرن وول یا جادو ہیٚچھناون وول، یہِ آو نواقضِ اسلامو منٛز اکھ قرار دِنہٕ، یعنی یہِ چھُ اسلام نِش خٲرج گژھان۔ اور اگر اسلامی حکومت آسہِ، اسلامی شریعتی حکومت آسہِ، اسلام چھُ ونان، یہِ کٔرِوُن قتل۔ کُس؟ سحر کرن وول۔ بہرحال، موضوع چھُ بدل چلان۔ غلام کیٛاہ ونان؟ دپان، مےٚ ٲس دورِ جاہلیتس منٛز کہانت کٔرمٕژ، مےٚ نہ حظ ٲس نہٕ تگان کہانت کرٕنۍ کینٛہہ۔ مےٚ ووٚن تٔمِس یوٗہی، چانہِ زندگی منٛز چھُ یہِ گژھن وول۔ اور اللہ تعالیٰ ہن کوٚر تہِ پوٚز، سُہ شخص سمکھیو مےٚ آز، تٔمۍ دوٚپ مےٚ، ژےٚ چھَتھ اَکہِ دۄہ کہانت کٔرمٕژ، تٔمۍ دیُت مےٚ تَمیُک معاوضہٕ۔ سُے معاوضہٕ ہٮ۪تھ گوس بہٕ بازر، بازرٕ اوٚن مےٚ یہِ کھٮ۪ن چٮ۪ن، یِہوٚے حظ کوٚرُتھ ژےٚ تناوُل، اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ راوی چھُ بیان کران، یہِ اَتھٕ تُل ابو بکر صدیقن رضی اللہ تعالیٰ عنہن، ترٛووُن پننِس ہیٚرِ وٲلِس منٛز، یعنی أمۍ دیُت انگوٗل، یہِ تہِ أمۍ کھیوٚمُت اوس، یہِ تہِ أمۍ چوٚمُت اوس، تہِ چھُ واپس کھالان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ اتقوا اللہ، کھوٗژِو پروردگارس۔ کوتاہ؟ حق تقاتہ، یوٗتاہ تس کھوژنُک حق۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کیازِ ییٚلہِ أسۍ مرو، أسۍ کیٛاہ گٔژھۍ مرٕنۍ؟ مُسلمان۔ تۄہہِ چھُ اکثر بوٗزمُت یہِ حدیث مبارک، انما الاعمال بالنیات، عملن ہُنٛد دارمدار چھُ کتھ پٮ۪ٹھ؟ نیتس پٮ۪ٹھ۔ تتہِ چھُنہ یہِ تہِ حدیث مبارک، انما الاعمال بالخواتیم، عملن ہُنٛد دارمدار چھُ خٲتمس پٮ۪ٹھ تہِ آسان۔ ژےٚ کتھ پٮ۪ٹھ گوٚوُے خٲتمہٕ؟ الا وانتم مسلمون، ییٚلہِ مرو تیٚلہِ کیٛاہ گژھِ مرٕنۍ؟ مُسلمان۔ یہِ ٲسۍ گۄڈٕنِچ آیت خطبہ نکاحس منٛز تلاوت کران جناب محمد رسول اللہ۔ دوٚیِم آیت، یا ایھا الناس، اے لوٗکو، تمام لُکھ، وۄنۍ تُہۍ مُسلمان چھِوا، غٲر مُسلِم چھِوا، سِکھ چھِوا، ہیٚنٛدۍ چھِوا، یِم چھِو تہٕ تِم۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ۔ اے کھوٗژِو تٔمِس پروردگارس، ییٚمۍ تُہۍ أکِس نفسس نِش کٔرنو پٲدٕ۔ کٔمِس نِش؟ زورٕ پہن۔ تُہۍ کیٛازِ کھوژان وننس؟ ییٚمۍ تُہۍ أکِس نفسس نِش کٔرنو پٲدٕ۔ کٔمِس نِش؟ حضرت آدم علیہ الصلوۃ۔ وخلق منها زوجها۔ آدم تھووُم نہٕ کُنُے زوٚن کینٛہہ۔ وخلق منها زوجها۔ آدمس نِش کٔرٕم أہنٛز گرٕ واجِنۍ پٲدٕ، حضرت حوا علیہ السلام۔ اَسہِ اوس اَتھ سَنُن رۄبَن کیٛازِ کوٚر یہِ چیٖز بیان، کیٛازِ ٲسۍ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ نکاحس منٛز یہِ چیٖز پران، مگر أسۍ گٔے بدلٮ۪ن چیٖزن منٛز مبتلا۔ ہے مولوی صٲب، مےٚ وَن حظ، آدمس کٔمۍ پٔرۍ نکاح حواہس سۭتۍ علیہ الصلوۃ والسلام؟ یِم چھِ سوال گژھان۔ ہے آدمس کٔمۍ پٔرۍ نکاح؟ حوا علیہ السلامس کٔمۍ پٔرۍ نکاح؟ ہتا ییٚتہِ رب العالمیٖنن 30 پارٕ قرآن کٔرۍ نٲزِل، ساسہٕ بجہِ آیت کَرٮ۪ن نٲزِل، تِمو کوٚر یوٗتاہ آدم صٲبس متعلق بیان، تتہِ کرِ ہا نا رۄب یہِ تہِ بیان یِمن کٔمۍ پٔرۍ نکاح۔ یعنی اگر نہٕ رۄبن یہِ چیٖز کوٚر بیان، اَمہِ مطلب گوٚو یہِ چھُنہٕ اہمیتُک حامل۔ اہمیتُک حامل چھُ کیٛاہ؟ وخلق منها زوجها، آدم چھُنہٕ کُنُے زوٚن کینٛہہ، آدمس سۭتۍ تھوٚوُم أہنٛز خاندارِنۍ حضرت حوا علیہ السلام۔ یعنی دیُتُے ژےٚ رۄبن اِشارٕ، کُنُے زوٚن نہٕ، نکاح کر مُسلمانن نکاح۔ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء۔ ہے آدم تہٕ حواہس نِش کٔرۍ واریاہ مرد تہٕ زنہِ پٲدٕ، یعنی ژٕ تہٕ بہٕ۔ واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام۔ کھوٗژِو تٔمِس پروردگارس، ییٚمہِ سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ تُہۍ رِشتہٕ دٲری چھِو واٹان، ییٚمہِ سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ تُہۍ یہِ رِشتہٕ چھِو کران، ییٚمہِ سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ تُہۍ یہِ نِکاح چھِو کران۔ أسۍ کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ آمٕتۍ؟ رۄب سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ یہِ رِشتہٕ کمہِ موٗجوٗب گوٚمُت؟ رۄب سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ اور پتہٕ کٔرۍ رِشتٕکۍ اصوٗل بیان، نِکاحٕکۍ اصوٗل بیان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تِمو کوٚر بیان، فرمووُکھ، تنکح المرأة لأربع، ژور چیٖز وٕچھِتھ چھِ یِوان نِکاح کرنہٕ، لمالها، لجمالها، لحسبها، لدينها۔ مال وٕچھِتھ یِوان نِکاح کرنہٕ، حُسن وٕچھِتھ یِوان نِکاح کرنہٕ، خوٗبصوٗرتی وٕچھِتھ یِوان نِکاح کرنہٕ، ذات پات وٕچھِتھ یِوان نِکاح کرنہٕ، دیٖندٲری وٕچھِتھ یِوان نِکاح کرنہٕ۔ اے میانہِ اُمتی، دیٖن وٕچھِتھ کٔرزِ نِکاح، یہِ نِکاح چھُے کامیاب۔ لمالها، مال وٕچھِتھ یِوان نِکاح کرنہٕ، یعنی مےٚ کۭژاہ پراپرٹی میلہِ اَتہِ، تیٚلے کَرٕ بہٕ یہِ رِشتہٕ۔ لجمالها، اورٕ کۭژاہ خوٗبصوٗرتی تہٕ یورٕ کۭژاہ خوٗبصوٗرتی۔ سُہ ٲسۍ تن غٲر مُسلِم، ییٚتہِ کوٚر نا مُسلمانو غٲر مُسلِمن سۭتۍ رِشتہٕ، کوٚرُکھ نا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلامو کوٚر تی بیان، دَپان لجمالها، خوٗبصوٗرتی وٕچھِتھ تہِ گوٚو نِکاح۔ لحسبها، ذات پات وٕچھِتھ تہِ گوٚو نِکاح۔ سید چھُ وَنان، "بہٕ کَرٕ سیدس سۭتۍ۔" ہاں؟ میٖر چھُ وَنان، "بہٕ کَرٕ میٖرَس سۭتۍ۔" شاہ چھُ وَنان، "بہٕ کَرٕ شاہَس سۭتۍ۔" ہے، یہِ چھُ حجۃ الوداع کِس موقعس پٮ۪ٹھ یہِ بیان کوٚرمُت نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوٗکو، یَتھ جایہِ نِش، یعنی کتن؟ میدانِ عرفاتس منٛز، ییٚتنَس چھُ تۄہہِ ٲخری لٹہِ سمکھن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عربہٕ کِس چھنہٕ عجمہٕ کِس پٮ۪ٹھ فضیٖلت، عجمہٕ کِس چھنہٕ عربہٕ کِس پٮ۪ٹھ فضیٖلت، کرٛہنِس چھنہٕ سفیدس پٮ۪ٹھ فضیٖلت، سفیدس چھنہٕ کرٛہنِس پٮ۪ٹھ فضیٖلت۔ تمام کرِ ہِوی بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صہیب چھُ رومُک، بلال چھُ حبشُک، سلمان چھُ فارسُک، مگر ابو لہب ہمسایہِ نبی رحمتس صلی اللہ علیہ وسلم، ابو لہب رِشتہٕ دار نبی رحمتس صلی اللہ علیہ وسلم۔ مُسلمانو، جنتس ژایہِ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اتہِ اوس بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اکھ ونان، دپان، "سلمان گوٚو سون"، بیاکھ ونان، "سلمان گوٚو سون"۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلامو کوٚر بیان، "سلمان گوٚو میون"۔ مُسلمانو، صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رومُک صہیب، تتہِ چھنہٕ ذات پات میٹر کران کینٛہہ، تتہِ چھُنہٕ ہمسایہِ گری میٹر کران کینٛہہ، تتہِ چھُنہٕ مالدٲری میٹر کران کینٛہہ، میٹر چھُ کران اخلاق، میٹر چھُ کران کردار، میٹر چھُ کران ایمان۔ اے مُسلمان، ول پک نظام ہاوے، پرٛٲنی ایام باوے، نہ بھوٗل نہ ریاکٲری، نہ چھُ بٲنٛگۍ دُنیادٲری۔ ییٚتہِ چھُ کمپٹیشن لگان بانگن منٛز، ییٚتہِ چھُ کمپٹیشن لگان خطیٖبن منٛز، ییٚتہِ چھُ کمپٹیشن لگان مساجدن منٛز۔ دپان، نہ بھوٗل نہ ریاکٲری، نہ چھُ بٲنٛگۍ دُنیادٲری، حبشُک غلام ہاوے، ول پک نظام ہاوے۔ لمالها، لجمالها، لحسبها۔ یِم چیٖز وٕچھِتھ تہِ چھُ یِوان نِکاح کرنہٕ، مگر ژوٗرِم نِکاح لدينها، میانہِ اُمتی دیٖن وٕچھِتھ کٔرزِ نِکاح۔ یہِ نِکاح چھُ کامیاب نِکاح۔ مےٚ چھُ یارا اکھ لور کوٹس منٛز، ہیٚتہِ حظ، ڈسٹرکٹ کورٹ سرینگرس منٛز چھُ سُہ آسان۔ تٔمِس ووٚن مےٚ اَکہِ دۄہ یِتھٕے پٲٹھۍ گِنٛدان گِنٛدان، مےٚ دوٚپُس، "ہے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ کَتھ، تۄہہِ کیٛاہ کٲمہ؟ تُہٕنٛز کٲمہ کیٛاہ؟" دوٚپُن، "بس بٲژن دۄن ہِنٛدۍ نیاے أنٛزراوٕنۍ۔ 95% کیس یِم کوٹن منٛز چھِ، تِم چھِ یِمے میٹرِمونِیل کیسز، یعنی بٲژن دۄن ہِنٛدۍ معاملات۔" لجمالها، لحسبها۔ مگر دیٖن آسہِ نہٕ، چھُ یی مُسلمان۔ ییٚتہِ چھُ واریاہن باسان، تِمن چھُ عجیٖب باسان مسجدِ منٛز اژُن، پتہٕ مسجدِ منٛز خۄطبے نِکاح پرناوُن، یہِ چھُ عجیٖب باسان۔ آز تہِ، یتھ صدی منٛز تہِ چھُ لُکن یہِ عجیٖب باسان، علم کِس دورس منٛز۔ وٕچھ، دیٖنی نکاح کِتھ کٔنۍ چھِ گژھان۔ آو جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جلیبیب یُس اکثر اوس گِنٛدان، اسناوان، گِنٛدناوان صاحب صٲبن، اَکہِ دۄہ کوٚرُس بیان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوٚپُس، "ہے جلیبیب، وَلہٕ ژےٚ کَرہوے نِکاح۔" دوٚپُن، "ہَتہٕ حظ، کیٛاہ حظ نِکاح؟ نِکاحَس چھُ لَگان مہر، نِکاحَس چھُ لَگان مال، نِکاحَس چھُ لَگان خوٗبصوٗرتی۔ بہٕ چھُس کرٛہنہِ ژَمہِ ہُنٛد، مےٚ کُس دی نِکاح یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟" سون چھُ ایمان، ییٚمہِ جماعتُک چھُ یہِ عقیٖدٕ، ییٚمہِ منبرُک چھُ یہِ پیغام، ییٚمہِ سٹیجُک چھُ یہِ پیغام، یِم تہِ صحابہ، چاہے ابو بکر صدیقس پٮ۪ٹھ ابو طفیلس تانۍ، ابو طفیل گوٚو ٲخری صحابی، ابو بکر صدیقس پٮ۪ٹھ ابو طفیلس تانۍ، یِم تہِ نماز آسہٕ پران، تِم نماز آسہٕ کھسان آسمانس۔ تِم ٲسۍ عدوٗل، تِم ٲسۍ گۄنہو نِش پاک۔ اگر زندگی منٛز گٔیکھ تہِ کانٛہہ غلطی، رۄبن چھُ تِمن معاف کوٚرمُت، تِم چھِ تٔمِس رٲضۍ گٔمٕتۍ، سُہ چھُ تِمن رٲضۍ گوٚمُت۔ یِموٕے تارکو منٛز چھُ اکھ تارکا حضرت جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ۔ دوٚپُن، "مےٚ کُس دی نکاح؟" بیان کوٚرُس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرموس، "ہے، وَلہٕ بہٕ ژھار چانہِ خٲطرٕ نکاح۔" مٔنٛزِم یور بنیو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صاحب صٲبس گوٚو دروازس پٮ۪ٹھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوٗر چھے وٲژمٕژ نکاحس، أمِس ما کرکھ نکاح؟ کورِ مول گوٚو سٮ۪ٹھاہ خۄش، دوٚپُن، مےٚ ہیوٗ خۄش نصیٖبا کُس آسہِ، اگر میانہِ کورِ سۭتۍ کرکھ نکاح یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوٚپُس، ہے، مےٚ چھُنہٕ پانَس کَرُن، جلیبیبَس چھُ نِکاح کَرُن۔ دوٚپُن، جلیبیب، تیٚلہِ کَرٕ بہٕ پنٛنہِ خانٛدارنہِ سۭتۍ مَشوَرٕ، یا رسول اللہ۔ یعنی کورِ مول گوٚو پنٛنہِ خانٛدارنہِ سۭتۍ مَشوَرٕ کَرنہٕ خٲطرٕ۔ اَندَر ژاو، خانٛدارنہِ چھُ وَنان، خانٛدارِنۍ لٔج وَننہِ، بہٕ سَمجھاو تۄہہِ کٲشِر پٲٹھۍ۔ أسۍ چھِنہ پَتہٕ وَنان، ہے، تیٚلہِ فَلٲنۍ تہِ اوس آمُت، تیٚلہِ بَنہِ ہا نہٕ اَسہِ تِمنٕے سۭتۍ کَرُن۔ تیٚلہِ فِستٲنۍ اوس آمُت، تیٚلہِ بَنہِ ہا۔ اللہ اکبر۔ ہے نہ، نہ، اَسہِ چھُنہٕ یہِ رِشتہٕ قبوٗل، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ یہِ کٔرِتھ۔ یعنی وۄنۍ نیرِ مول واپس، یہِ وَنہِ نبی علیہ الصلوۃ والسلامس، مےٚ نہ حظ چھُ یہِ رِشتہٕ منظوٗر، أسۍ نہ حظ ہٮ۪کو کٔرِتھ۔ یہِ چھُ سُہ زمان، اگر مٲلِس ماجہِ اوس مٔشِتھ گژھان تہِ، تہٕ سُہ اولاد اوس تِمن یاد پاوان، حق چھُ کیٛاہ۔ تہٕ مطلب، آز تہِ چھُ، آز چھُ وَنان لٔڑکہٕ پنٛنِس مٲلِس، دَپان چھُس، "بہٕ پَرٕ مسجدِ منٛز نِکاح"، مول چھُنہٕ ماننہٕ خٲطرٕ تیار۔ دَپان چھُس، "میٛانہِ مالیا، بہٕ نہ ہٮ۪کہٕ نہٕ یَتھ مٲنٛز لٲگِتھ کانٛہہ۔" چھِنہ لاگان مٲنٛز، چھِنہ؟ مطلب، یَتھ دورَس منٛز تہِ أڑۍ چھِ لاگان وۄنۍ دَہوٕنی اوٚنٛگجَن۔ خبر تۄہہِ آسیٛا پَتہ، نہ آسیٛا پَتہ، مےٚ وُچھ اَکہِ دۄہ أکِس جایہِ، تٔمۍ ٲسۍ دَہوٕنی اوٚنٛگجَن لٲگِمٕتۍ۔ یۄس خواتیٖنَن ہٕنٛز علامت کٔر بیان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمووُکھ نہ تٔمِس خاتوٗن، ابو داوودٕچ روایت چھےٚ نا، ییٚلہِ تٔمۍ اَتھٕ تُل تھوٚد، یعنی تٔمِس اوس اَتھَس کٮ۪تھ خط، یعنی یہِ اوس اِشارٕ، میون خط پَر حظ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تٔمِس برونٛہہ کُن گٔے، تٔمۍ کیٛاہ کوٚر؟ تٔمۍ پِلنوو خط، یعنی اَتے باسیو نبی علیہ الصلوۃ والسلامَس، یہِ چھُ کوٗر۔ أمِس خاتوٗنہِ کوٚرُکھ بیان، سۄ ٲسٕکھ خاتوٗن، یِمَن اَتھَن، یِمَن اوٚنٛگجَن، یِمَن نَمَن لٲگۍ زِ ہا مٲنٛز، مےٚ تَرِ ہا فِکرِ، یہِ چھُ کوٗر۔ آز چھُ لٔڑکہٕ وَنان، دَپان، "بہٕ لاگہٕ ہا نہٕ یَتھ مٲنٛز"، مگر موج چھِنہٕ مانان۔ آز چھُ لٔڑکہٕ وَنان، "ہے، بہٕ لاگہٕ ہا سِمپٕل قمیٖض یَزار، بہٕ لاگہٕ ہا سِمپٕل خان ڈریٚس، بہٕ تھاوٕ ہا سِمپٕل عمامہٕ کَلَس پٮ۪ٹھ"، مگر مول موج چھُنہٕ مانان، دَپان، اَتہِ چھا پَتہٕ زَنانَن نِش چَلان۔ مول درٛاو اِنکار کَرنہِ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوٗر ٲس یِہُنٛد یہِ کنورسیشن بوزان، کوٗر ٲس یِہٕنٛز یہِ بات چیٖت بوزان، کوٗر چھِ پنٛنِس مٲلِس آلو دِوان، "اے میٛانہِ مالیا، ژےٚ کِتھ کٔنۍ سوٗنٛچُتھ مےٚ کَرِ ضایع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟" چھُ سہل آسان دعویٰ کرُن ماہِ ربیع الاولس منٛز، أسۍ چھِ نبی سٕنٛدۍ فِدٲیی، أسۍ چھِ نبی سٕنٛدۍ شیدٲیی۔ چھُ سہل آسان دعویٰ کرُن، آیا، آیا، میلاد آیا۔ چھُ سہل آسان دعویٰ کرُن، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين۔ چھُ سہل آسان دعویٰ کرُن، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة۔ اے میانہِ مالیا، ژےٚ کِتھ کٔنۍ سوٗنٛچُتھ غلط فٲصلہٕ نِیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ اے میانہِ مالیا، کر مےٚ تٔمۍ سٕے حوالہٕ، یعنی ییٚمِس سۭتۍ وَنی جناب محمد رسول اللہ۔ نکاح پٔرِ جناب محمد رسول اللہ۔ غزوہ تبوک چھُ گژھان، یِہوے مہراز، ییٚمِس تُہۍ وَنان چھِو مہراز، اصلی چھُ ناکح، ٹٔرٕم چھِ استعمال کَرٕنۍ ناکح۔ یِہوے سیدنا جُلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید سپدان تبوک کِس مٲدانَس منٛز۔ میٛانیو صحابو، کَتہِ چھُ جُلیبیب؟ فلٲنۍ جایہِ حض پَڑا۔ جُلیبیب سٕنٛدِس رویہِ مُبارکَس وُچھِتھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جُلیبیب تُلُکھ دستِ مُبارکَس پٮ۪ٹھ، پَتہٕ کوٚرہَس بیان، "ھذا منی وأنا منه"۔ جُلیبیب، ژٕ چھُکھ میون، چون گوٚو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ ییٚلہِ مٔرِو، تیٚلہِ مٔرِو مُسلمان۔ پتہٕ ٲسۍ ترٛیٚیِم آیت تلاوت کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ بہٕ سَنیووُس اَتھ کلامس۔ ہے، کیازِ ٲسۍ یہِ آیت تلاوت کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا۔ ہے مومنو، مسلمانو، خطبہ نکاح پرن والیو، بوزن والیو، نکاح کرن والیو، وقولوا قولا سديدا، پٔزۍ یٲرۍ روٗزِو پننِس قولس منٛز۔ پٔزۍ یٲرۍ روٗزِو پننِس وعدس منٛز۔ یہِ چھُ وعدٕ گژھان۔ یہِ کیٛاہ گژھان؟ ایگریمنٹ۔ ایگریمنٹ گژھان، یَتھ چھُ لیکھِتھ یِتھَے کٔنۍ سند عقد نکاح۔ آز چھُ وعدٕ گژھان۔ لڑکہٕ چھُ وَنان، بہٕ والہٕ پننہِ خاندارنہِ ہٕنٛدۍ تمام حقوٗق نکھٕ۔ کوٗر چھِ وَنان، بہٕ والہٕ خاندار سٕنٛدۍ تمام حقوٗق نکھٕ۔ تۄہہِ منٛز یِمو نکاح کوٚرمُت، تِمو تہِ پننہِ پننہِ آیہِ پننہِ نکاح وِزِ یہِ اعلان کوٚرمُت۔ کورِ مول وَنان، یہِ گوٚو نہٕ مےٚ وۄنۍ زامتُر کینٛہہ، یہِ گوٚو مےٚ وۄنۍ پَنُن نیٚچُو۔ ہاں؟ گوٚبرٕ مول وَنان، یہِ گٔے نہٕ مےٚ نۄش کینٛہہ، یہِ گٔے مےٚ وۄنۍ پَنٕنۍ کوٗر۔ رب چھُے بیان کران، وقولوا قولا، پٔزۍ یور روزِ۔ یہِ نہٕ پگاہ دٔلیٖل آسہِ بدل۔ ہاں، پگاہ ہیٚکہِ اختلاف گٔژھِتھ۔ بٲژن دۄن ہیٚکہِ کُنہِ چیٖزس منٛز اختلاف گٔژھِتھ، ہیٚکہِ گٔژھِتھ، تتھ چھُ ادب۔ کائناتس منٛز عظیٖم جورٕ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سۭتۍ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ کائناتس منٛز چھا امہِ کھۄتہٕ بہتریٖن جورٕ کانٛہہ؟ ما چھُ کِہِنۍ۔ مگر اختلاف گوٚو اُمت چہِ ماجہِ سٲنِس روحٲنی مٲلِس سۭتۍ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحیح بخاری چہِ روایت چھِ گواہ، اے عظیٖم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ییٚمہِ ساتہٕ سوال کوٚر نبی علیہ الصلوۃ والسلام، عائشہ، مےٚ چھُ فکرِ تران، ژٕ کر چھکھ مےٚ رٲضۍ آسان، ژٕ کر چھکھ مےٚ ناراض گژھان۔ یعنی ناراض مطلب، یعنی ژےٚ چھُے میون ہتک گژھان۔ مےٚ چھُ فکرِ تران۔ دوٚپُن، کِتھ کٔنۍ حض؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، تِمن اوس عادتِ مبارک، تِم ییٚمہِ ساتہٕ قسم ٲسۍ ہاوان، تِم ٲسۍ ونان، "ورب محمد"، مےٚ چھُ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس رب سٕنٛز درٕے۔ شاباش۔ مےٚ چھُ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس کٔمۍ سٕنٛز درٕے؟ رب سٕنٛز درٕے۔ عائشہ، ژٕ چھَکھ مےٚ رٲضۍ، مگر منٛزٕ چھَکھ ژٕ وَنان، "ورب ابراہیم"، مےٚ چھُ ابراہیم سٕنٛدِس رب سٕنٛز درٕے۔ أتۍ نَسٕے چھُم فِکرِ تَران، ژٕ چھَکھ ناراض گٔمٕژ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پتہٕ اوس تتہِ یی گژھان، یہِ ییٚتہِ چھُ گژھان۔ بہٕ تہِ چھُس امے معاشرُک حصہٕ، تُہۍ تہِ چھِو امے معاشرُک حصہٕ۔ اگر خاندارس تہٕ خاندارنہِ درمیان کینٛہہ اختلاف چھُ آسان، پتہٕ ییٚلہِ خاندار گرٕ چھُ یِوان، پتہٕ کۄس حالت چھِ آسان بٲژن دۄن درمیان، کۄس کیفیت چھِ آسان؟ تہٕ کر یاد، ییٚلہِ پنُن گرٕ ٲسۍ یِوان، حجرٕ پاکس منٛز ٲسۍ اژان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تعریف ٲس کران عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ دپان ٲسۍ، "لنا شمس وللآفاق شمس، شمسي خير من الشمس السماء، شمسي خير من الشمس السماء۔" اکھ گوٚو آسمانُک آفتاب، بیٛاکھ گوٚو میون مہتاب، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شمسي خير من الشمس السماء۔ آسمان کہِ آفتاب کھۄتہٕ چھُ بہتر آفتاب مہتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ أتھۍ کٔر پتہٕ تعریف ییٚتہِ کہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ نعت خوان۔ دپان، آفتاب زوٗن تارکھ یِم چھِ لوسان صبح و شام۔ آفتاب زوٗن تارک یِم چھِ لوسان صبح و شام۔ بس نہٕ لوسان آفتاب رحمت للعالمین۔ بس نہٕ لوسان آفتاب رحمت للعالمین۔ لول میانیُک انتخاب رحمت للعالمین۔ باغ میانیُک بس گۄلابا رحمت للعالمین۔ پتہٕ کِتھ کٔنۍ اوس تِمن رٲضۍ کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ ہے، سفرس ٲسۍ نیران، غزوَن ٲسۍ نیران، شہرن ہُنٛد سفر اوس آسان، گامن ہُنٛد سفر اوس آسان۔ آز نِمن بہٕ سۭتۍ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ، آز نِمن بہٕ سۭتۍ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، آز نِمن بہٕ سۭتۍ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ۔ تتہِ اوس خاندار پننہِ خاندارِ نِوان پانس سۭتۍ۔ ییٚتہِ چھنہٕ خاندارٮ۪ن بوہران گاڑِ منٛز برونٛٹھمہِ سیٖٹہِ خاندارس سۭتۍ بیٚہنسٕے۔ سۄ نہٕ بوہران بیٚہنسٕے، دپان، ہیرٕ باب چھُ وٕچھان، پر ہشہِ موج چھُ وٕچھان۔ تتہِ چھُ پننہِ خاندارنہِ سۭتۍ نِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تۄہہِ چھُ بوٗزمُت، تۄہہِ چھُ پوٚرمُت، بوٗزمُت علماء کرامن نِش۔ پتہٕ ییٚلہِ واپس ٲسۍ یِوان، پتہٕ ٲسۍ صحابہٕ صٲب تہِ آسان۔ یہِ عمل ٲس نہٕ گژھان أنٛدرٕ کَنۍ مسجدِ منٛز، أنٛدرٕ کَنۍ حُجرس منٛز، أنٛدرٕ کَنۍ ٹینٹس منٛز نہٕ کینٛہہ۔ یہِ عمل ٲس ننہِ وانہٕ گژھان۔ عائشہ، وَل از تُلو دَو، وٕچھو ژٕ واتکھا برونٛہہ کِنہٕ بہٕ واتہٕ برونٛہہ۔ شریعتن تھوٚوُے ژےٚ وضاحت کٔرِتھ۔ مسلمانو، لا علمی چھِ اَسہِ، أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو، تَتھ کیٛاہ کَرو أسۍ؟ شریعتن تَتہِ حقوٗق بیان کٔرِتھ۔ وَل آز تُلو دَو، وٕچھو ژٕ واتکھا کِنہٕ بہٕ واتہٕ برونٛہہ۔ تَتہِ ٲسۍ سوڈانٕکۍ تِم حبشِکۍ مُسلمان آمٕتۍ، تِم ٲسۍ سُہ تلوارِ جنگ، پانہٕ ؤنۍ ٲسۍ تِم ہیٚچھان تلوارِ چلاونہِ۔ شوق گوٚو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہس، بہٕ تہِ وٕچھِ ہا۔ یورے کوٚرُس بیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام، وٕچھکہٕ، ژٕ چھکھ یژھان وٕچھُن؟ اہن حظ، بہٕ حظ چھس یژھان وٕچھُن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عائشہ کران بیان، دپان، مےٚ چھُ وُنہِ تہِ سُہ دۄہ یاد، ییٚلہِ کھڑا گٔے دروازس پٮ۪ٹھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہٕ روٗزُس نبی علیہ الصلوۃ والسلامس پتہٕ کنۍ، پتہٕ چھس یپٲرۍ پھیٚکہِ کِنۍ وٕچھان، کمہِ آیہِ چھِ یِم حبشِکۍ مُسلمان گِنٛدان۔ دپان، ییٖتِس کالس نہٕ بہٕ تھٔچِس وٕچھان وٕچھان، ییٖتِس کالس نہٕ مےٚ یَڑ آیہِ وٕچھان وٕچھان، اتھ جایہِ ڈلے نہٕ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ منٛزٕ گژھِ خاندارنہِ کُنہِ چیٖزُک شوق۔ یہِ چھُ نعوذ باللہ، پتہٕ ونو، ہے، یہِ چھُ خاندار، یہِ بنیو زنانہِ ہُنٛدُے۔ مطلب، پتہٕ تٔتھۍ یہِ، مطلب، سُہ أکسٕے گِلاسَس منٛز ترٛیشہِ دام، مطلب، أکسٕے گِلاسَس منٛز ترٛیش چیٚنۍ، پتہٕ سُہ ناٹہِ پھوٚل ژٔٹِتھ دیُن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚتہِ یہِ عمل اگر گژھِ تہٕ سُہ چھُ تۄہہِ پتہٕے پتہٕ کیٛاہ چھُ ناو میلان۔ شریعتن ووٚن، خاندارس چھِ خاندارنہِ ہٕنٛدۍ حقوٗق، خاندارنہِ چھِ خاندارٕ سٕنٛدۍ حقوٗق۔ خاندارنہِ کوٚرُکھ بیان، فرمووُس، سُے چھُ چون جنت، سُے چھُ چون جہنم۔ تہِ کیٛازِ گوٚو، سُے چھُ چون جنت، سُے چھُ چون جہنم؟ تجیے تٕہنٛز اطاعت کرٕنۍ، جنت دی پروردگار۔ گٔیکھ ہے نافرمان تہٕ اللہ بچٲیِن، تیٚلہِ چھِ وعیٖد بوزنٲومٕژ پروردگار۔ اذا صلت المرأة خمسها، سۄ خاتوٗن یۄس پانٛژھ وقت نماز آسہِ پران، فرضٕے یوت، ہے نفل نہ حظ کینٛہہ، سنت نہ حظ کینٛہہ۔ اذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها، بیٚیہِ صرف رمضان چہِ روزٕ، بیٚیہِ وحصنت فرجها، پننِس شرمگاہس آسہِ حفاظت کران، وأطاعت زوجها، پننِس خاندارس آسہِ اطاعت کران، صرف یِمے ژور عملہٕ، جنتٕکۍ ٲٹھوے دروازٕ ترٛایس یلہٕ پروردگار، گژھ یپٲرۍ خۄش گژھی تہٕ گژھ داخلے جنت۔ یتھ علمہٕ کِس دورس منٛز تہِ ووٚن مُسلمان کورِ، دوٚپُن، "مےٚ کیٛاہ دیُت اسلامن؟ مےٚ کیٛاہ دیُت شریعتن؟ شریعتن کیٛاہ دیُت؟ شریعتن کیٛاہ دیُت؟" رۄب کران بیان، دپان، نبی علیہ الصلوۃ والسلام، "لقد من اللہ علی المؤمنین"، مےٚ تھوٚو مومنن پٮ۪ٹھ مِنت، مےٚ سوٗز یِمن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہٕ چھُس مختصراً ونان، وقت چھُ کمٕے پہمتھ۔ ہتہٕ حظ، یہِ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوزنہٕ برونٛہہ رۄب کران بیان، تُہۍ ٲسِو ننہِ گمرٲہی منٛز۔ گمرٲہی چھے پتہ کیٛاہ ٲس؟ کوٗر کیٛاہ ٲس؟ فرموو نبی علیہ الصلوۃ والسلامو، فرمووُکھ، اسلام برونٛہہ دورِ جاہلیتس منٛز کیُتھ نکاح اوس گژھان؟ اکھ خاتوٗن ٲس 10ن مردن سۭتۍ صحبت حٲصِل کران، پتہٕ ییٚلہِ سۄ بچس ٲس جنم دِوان، سُہ بچہٕ ٲس کھۄنہِ کٮ۪تھ رٹان، پتہٕ ٲسۍ یِم 10 مرد یِوان بُلاونہٕ، اور یِمو 10و مردو منٛز ییٚمِس آلو کرِ ہا، سُے مرد گٔیو اُہُنٛد خاندار۔ یہِ ٲس حیثیت أمِس کورِ ہٕنٛز۔ یہِ ٲس پیر کی جوتی، مگر شفقتُک دست مبارک تھوٚوُس کلس پٮ۪ٹھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تِم تمام حقوق۔ ییٚتہِ چھِ آز اکھ تحریک چلان، عرب و عجم تحریک کیٛاہ چھِ چلان؟ ہے، اسلامس منٛز چھُے نہٕ ایجوکیشنُک کنسپٹ مستوراتن۔ آیہِ مستورات، دوٚپُکھ، "غلبنا علیک الرجال"، ہتہٕ حظ مردو حظ نی اسہِ پٮ۪ٹھ، تِمو حظ کوٚر غلبہٕ، یعنی تِم حظ گٔے اسہِ برونٛہہ۔ چون فیض حٲصِل کرنس منٛز، علم حٲصِل کرنس منٛز، اسلام ہیٚچھنس منٛز، علمس منٛز، اَسہِ خٲطرٕ تہِ وَن حظ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں تک کہ مستوراتن خٲطرٕ چھُ الگ سیشن کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہے، اسلامن کیٛاہ دیُت اَسہِ؟ نعوذ باللہ۔ أمِس خاتوٗنہِ چھِ پنٛنِس مردس ہٕنٛدۍ حقوٗق، مردس چھِ خاتوٗنہِ ہٕنٛدۍ حقوٗق۔ گۄڈٕنیُک حق یُس أکِس مردس، سُہ کیٛاہ چھُ؟ مہر۔ سُہ چھُ مہر۔ عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہس ییٚمہِ ساتہٕ سوال آو کرنہٕ، تۄہہِ چھِ سارنٕے پتہ، تۄہہِ چھُو بوٗزمُت پننٮ۪ن علماء کرامن نِش، ژےٚ کیُتھ یہِ داغ لاریومُت یتھ پلوس؟ ییٚمہِ ساتہٕ عطرُک داغ اوسُس لاریومُت، دپان، ہتہٕ حظ، مےٚ کوٚر نا نکاح یا رسول اللہ۔ وۄنۍ کٔرِو تُہۍ پننہِ جایہِ غور و تدبر، یار چھُ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یارن چھُ کوٚرمُت نکاح، پتہٕے چھنہٕ نبی رحمتس صلی اللہ علیہ وسلم۔ میٲنۍ عقل چھِ ونان، گۄڈنیُک سوال گژھِ کرٕنۍ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، "اے عبدالرحمن، ژےٚ چھُتھ نکاح کوٚرمُت، مےٚ چھنہٕ پتہٕے؟" گوٚژھ نا کرُن یہِ سوال، چھُنا یی؟ سٲنۍ تہِ چھِ یِہوٚے فطرت۔ مےٚ سمکھِ کانٛہہ پنُن یار، أمۍ چھُ نکاح کوٚرمُت، مےٚ لٔج اچانک پتہ، مےٚ چھُ اُہُنٛد ملال صحیح گوٚمُت۔ ہے، مےٚ پرٛژھتھٕے نہٕ، نٹہِ پھوٚلٕے کھیٛانٲوزِ ہا، سالہٕ میوٚنٛڈٕے کھیٛانٲوزِ ہا۔ گۄڈٕنیُک سوال گوٚژھ یی آسُن۔ گۄڈٕنیُک سوال کران جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نکاح؟ اہن حظ۔ مہر کوٚرتھٕ ادا؟ اہن حظ، مےٚ کوٚر یوٗتاہ تہٕ تیوٗتاہ ادا۔ ییٚمہِ ساتہٕ پننہِ لۄکٹہِ جِگر فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہس آو نکاح کرنہٕ، فاطمۃ بضعۃ منی، فاطمہ چھو میانہِ جِگرُک حصہٕ، ییٚمۍ أمِس واتنوو نۄقصان، تٔمۍ واتنوو نۄقصان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہس پنٕنۍ لونڈی ونان، دپان چھِ، ہے، سٲری چھِ گژھان کورِ مۄنگہِ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گژھ ژٕ تہِ گژھ، ژےٚ نہ کڑی خٲلی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی ژےٚ دِنَے نکاح، ژےٚ دِنَے رِشتہٕ۔ دوٚپُن، تتہِ چھُ مہرس متعلق گۄڈنیُک سوال آسان نبی رحمتُن صلی اللہ علیہ وسلم، مگر غریب چھُ، کِہیٖنۍ چھُنہٕ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہس، مگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہس چھِ یہِ لونڈی زارٕ پار کران، ژٕ گژھ، ژٕ گژھ۔ ووت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چھُ سوال کران، علی، کیٛاہ دٔلیٖل؟ حیادار چھُ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کِہیٖنۍ ہٮ۪کان جواب دِتھ۔ علی، مےٚ باسان، ژٕ چھُکھ آمُت نکاح کِس معاملس منٛز، ژےٚ چھُے فاطمہ سُنٛد رِشتہٕ ضروٗرت۔ دوٚپُن، اہن حظ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمووس، اے علی، گۄڈنیُک سوال، علی، مہر چھُیا دِنہٕ خٲطرٕ کینٛژھا؟ مہر چھُیا کینٛژھا؟ دوٚپُن، نہ حظ، کِہیٖنۍ نہٕ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمووس، علی، مےٚ دِژمَے ژےٚ اَکہِ دۄہ زِرہ، سۄ چھےٚ مےٚ تحفہٕ دِژمٕژ، گژھ سۄے زِرہ اَن۔ سُے کوٚرُے مہر بیان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جنتچٮ۪ن خواتیٖنن ہٕنٛز سردار چھِ فاطمہ۔ فاطمہ کیٛاہ؟ أہنٛدِس نکاحس منٛز چھُ مہر کیٛاہ؟ اکھ زِرہ۔ اور پتہٕ کیٛاہ دیُتُس سۭتۍ نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم؟ سۄ اکھ آبہٕ مشک، سُہ اکھ تٔکیہ، سۄ اکھ آبہٕ مشک، یِمے کینٛہہ چیٖز ہٮ۪تھ گژھان پنُن وٲرِو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ۔ پتہٕ ٲس حالت یِژھ، پتہٕ ٲس معٲشی حالت یِژھ، پتہٕ اکہِ دۄہ ونہن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دپان چھُس، فاطمہ، بہٕ چھُس دۄہس تھکان موٚزوٗرۍ کٔرۍ کٔرۍ، گژھ ون پننِس مٲلِس، دپُس، دِکھ نا غۄلامو منٛز اکھ غۄلاما۔ فاطمہ گژھان پننِس مٲلِس، اے میانہِ ابا جان، دِکھ نا غۄلامو منٛز اکھ غۄلاما، مےٚ چھُ خانٛدار دۄہس تھکان کٲم کٔرۍ کٔرۍ۔ یورٕ جواب دِوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے فاطمہ، مےٚ چھِ اصحابِ صُفہ، یعنی مےٚ چھِ تِم صحابہ یِم یتھ صُفس پٮ۪ٹھ چھِ آسان تشریف فرما، یعنی اسلامٕکۍ مہمان، یِمن کیٛاہ دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ بہرحال، خواتیٖنن ہٕنٛدۍ تہِ چھِ حقوٗق، مردٕ سٕنٛدۍ تہِ چھِ حقوٗق، سٲری ہٮ۪کوکھ نہٕ ییٚتنَس بیان کٔرِتھ کینٛہہ۔ یَتھ مۄختصر وقتَس منٛز کٔر مےٚ لَب کُشٲیی کَرنٕچ ییٚتٮ۪ن کوٗشِش۔ اللہ تعالیٰ تھٲیِن سٲنۍ یہِ کوٗشِش قبوٗل۔ أسۍ گٔے ییٚتنَس آز یَتھ نمازِ مغرب ادا کرنہٕ پتہٕ، آز چھُ 1 سپٹمبر 2025، 8 ربیع الاول 1447، جامع اہل حدیث ییٚتٮ۪ن کُچھے مسجد حاجی بل پُلوامہس اندر۔ مُسلمانو، یُس زن ییٚمہِ نکاحُک یُس مہر سُہ مُقرر آو کرنہٕ 6,67,950، یہِ چھُ سورُے حظ، یہِ چھُ سۄن، کیش چھُنہٕ کِہیٖنۍ، یہِ چھُ سورُے سۄن۔ اور ییٚمِس تُہۍ وَنان چھُو، اکثر چھُ اَسہِ تھوٚمُت زیٚوِ پٮ۪ٹھ مہراز، مہرِنۍ، یہِ چھُنہٕ صحیح لفظ کینٛہہ۔ ہمیشہِ ٲسۍزیو وَنان منکوحہ، ییٚمِس تُہۍ مہرِنۍ چھِو وَنان، کورِ ییٚمِس نکاح سپدَن وول، أمِس چھِ وَنان منکوحہ۔ کیٛاہ چھِس وَنان؟ زورٕ پَہمَتھ ؤنِو۔ منکوحہ۔ یُس مرد چھُ آسان، ییٚمِس نکاح چھُ سپدَن وول، أمِس چھِ وَنان ناکح۔ کیٛاہ چھِس وَنان؟ یہِ ماحول کٔرِو پنٛنِس سماجَس منٛز پٲدٕ، مُسلمانو، پنٛنہِ کٔمیونِٹی منٛز۔ منکوحہ دُلہن، یِمن ناو چھُ رفعت گُل، ڈاٹر آف غلام محمد کُچھے، روزان حاجی بل پلوامہ۔ اِہنٛدِ طرفہٕ یِم زن وکیل محترم چھِ، ولی محترم چھِ، ولی چھِ، تِم چھِ محمد طارق لون، سن آف عبدالغفار لون، روزان للہار پلوامہ۔ اِہنٛدِ طرفہٕ یِم زن شاہد چھِ، گۄڈنیُک شاہد چھُ غلام محمد کُچھے، یِم چھِ روزان حاجی بل پلوامہ۔ دوٚیِم شاہد چھُ محمد سلیم بنگرو، سن آف عبدالاحد بنگرو، یِم چھِ روزان درسو پلوامہ۔ اور یُس زن لڑکہٕ چھُ ناکح، تِمن چھُ ناو زبیر اسماعیل، یِمن چھُ فادرس ناو محمد اسماعیل بٹ، یِم چھِ روزان مفتی باغ ہٲروَن سرینگر۔ اِہنٛدِ طرفہٕ یِم زن وکیل محترم چھِ، تِم چھِ بشیر احمد ڈار، سن آف غلام محمد ڈار، روزان چھِ یِم درباغ ہٲروَن سرینگر۔ اِہنٛدِ طرفہٕ یِم زن شاہد چھِ، تِم چھِ عبدالسلام بٹ، سن آف غلام احمد بٹ، روزان چھِ مفتی باغ ہٲروَن سرینگر۔ اِہنٛدِ طرفہٕ یِم زن دوٚیِم شاہد چھِ، تِم چھِ عبید اسماعیل، سن آف محمد اسماعیل بٹ، روزان چھِ مفتی باغ ہٲروَن سرینگر۔ گۄڈنِچ گُزٲرِش کرو أسۍ، یِم زن کورِ ہٕنٛدِ طرفہٕ چھِ ولی محترم محمد طارق لون۔ محمد طارق لون صٲب، کیٛاہ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس طریٖقے مُبارکس پٮ۪ٹھ عمل پیرا سپدِتھ تہٕ شاہدن ہٕنٛدِ شہادت پتہٕ چھِوا تُہۍ رفعت گُل سٕنٛز زوجیت، تُہۍ چھِوا اُہُنٛد نفس محترم زبیر اسماعیل سٕنٛدِس نفسس منٛز بخشان؟ تُہۍ چھِو حض بخشان؟ تُہۍ چھِو حض بخشان؟ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔ وۄنۍ کرو أسۍ گُزٲرِش، یِم زن لڑکہٕ سٕنٛدِ طرفہٕ چھِ وکیل محترم بشیر احمد ڈار صٲب۔ بشیر احمد ڈار صٲب، کیٛاہ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس طریٖقے مُبارکس پٮ۪ٹھ عمل پیرا سپدِتھ تہٕ شاہدن ہٕنٛدِ شہادت پتہٕ چھِوا تُہۍ رفعت گُل سُنٛد نفس محترم زبیر اسماعیل سٕنٛدِس نفسس منٛز قبوٗل کران؟ تُہۍ چھِو حض قبوٗل کران؟ تُہۍ چھِو حض قبوٗل کران؟ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ یہِ نکاح گوٚو مکمل۔ قبوٗل کٔرِن پروردگار، قبوٗل کٔرِنکھ پروردگار۔ یہِ مجلس تھٲیِن قبوٗل پروردگار۔ نکاحٕچ محفل تھٲیِن قبوٗل پروردگار۔ نکاحُک مقصد چھُ حیا، سُہ حیا کٔرِنکھ عطا پروردگار۔ نکاحُک مقصد چھُ پردٕ، سُہ پردٕ کٔرِنکھ عطا پروردگار۔ نکاحُک مقصد چھُ غض البصر، سۄ نظر کٔرِنکھ عطا پروردگار۔ حٲضرو منٛز ییٚمِس نیک حاجت، تِم حاجت کٔرِنَس روا پروردگار۔ اَسہِ منٛز یِم تہِ بیمار، رۄب سوٗزِن تِمن شفا۔ اَسہِ منٛز یِمن تہِ یِم نیک حاجات، رۄب کٔرِن تِم نیک حاجات روا۔ اے سانہِ رۄبا، اے سانہِ مولا، اگر یِمن دۄن خاندانن منٛز کانٛہہ گُزریومُت آسہِ، رۄبا تِمن کٔرزِ مغفرت، تِمن کٔرزِ جنت الفردوس عطا۔ اَسہِ منٛز ییٚمِس مول موج گُزریومُت، رۄبا تِمن کٔرزِ مغفرت۔ اَڑٮ۪ن اولاد گُزریمٕتۍ، رۄبا تِمن کٔرزِ مغفرت۔ أڑۍ چھِ بیمار، اتھ منٛز چھُ عمران احمد ماگرے بیمار، رۄب کٔرِن تِمن مکمل شفا، رۄب سوٗزِن تِمن مکمل شفا۔ گرن منٛز چھِ بیمار دٲری، رۄب سوٗزِن تِمن مکمل شفا۔ یِتھے کٔنۍ امہِ علاوٕ چھِ واریاہ آسان سٲنۍ بٲے، سانہِ بیٚنہِ، یِم زن نکاحُک چھُ آسان تلاش، رۄب کٔرِن تِمن نیک جورٕ عطا، رۄب کٔرِنکھ اسلٲمی جورٕ عطا۔ کورِ مالٮ۪ن تھٲیِن خۄش تہٕ خۄشحال پروردگار، گوٚبرٕ مالٮ۪ن تہِ تھٲیِن خۄش تہٕ خۄشحال پروردگار۔ رۄب سٕنٛدِ فضلہٕ سۭتۍ میلیو اَز گۄڈنِکہِ لٹہِ موقعہٕ یتھ منبرس پٮ۪ٹھ، یتھ علاقس منٛز۔ رۄب تھٲیِن سون یہِ سمُن ییٚتنس قبوٗل۔ اگر وننس دپنس منٛز کانٛہہ غلطی آسہِ گٔمٕژ، سۄ غلطی کٔرِن معاف پروردگار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔